È cuntinuemu cun Cathy, Cathy chì si trova à Ville Petrabugnu. Bonghjornu. Bonghjornu, bonghjornu à tutti. Allora, tuttu và bè? Iè, tuttu và bè. Allora, vi stemu... Preparemu qualcosa per a lingua corsa. Ah, ghjustu, ma sta quì per a rete suciale. Iè, iè, ci hè una riunione dumane o dopu dumane, ùn sò più. Iè, dumane. Dumane, iè. Dunque, dumane à u caffè di u centru. In Bastia? In Bastia, seria trà piazza San Niculà è u Boulevard Paoli, vede? È rue Miot, chì rue Miot, custì? Rue Miot, rue Miot. Accantu à Sport 2000, l'ex Sport 2000, diremu. Iè, iè. Dunque, à 4 ore dopu meziornu. Iè. Per parlà di tuttu in lingua corsa. È forse, cum'è a fate voi, nant'à l'idea vostra, iè, bè, ognunu pò preparà qualcusella, s'ellu vole participà, vede? Iè, una bella idea, questa. È eccu, è dopu, cum'è vo fate, per esempiu, cù u prufessore, quand'ellu dice, quand'ellu cumenta, per esempiu, a participazione unu è l'altru, è cusì pò esse u publicu chì pò cumentà ciò chì a persona vene di dì, vede? Ah nò, ma l'iniziativa tengu à salutalla perchè hè una bella idea. Ci vuleria ancu à multiplicà queste. Più ci n'hè, megliu hè. È u caffè di u centru, ghjustu appuntu, hè assai, cumu dì, impegnatu, diceremu. Iè, impegnatu è assai cuntentu di stu prugettu. Eh bè, u vulemu felicità perchè hè dinù di piglià, d'offre i so lochi, i so lucali cusì, un tempu à un rapportu cù a lingua corsa, ci vole à salutà, quantunque. È cusì hè dinù, Ghjuvan Carlu, chì ùn ci hè micca bisognu d'esse tercani a lingua corsa, ah bè, per bè, pruveremu à ùn parlà chè corsu, è po chì ci vole à fà in manera, cum'è vo fate voi in l'idea vostra, à fà campà sta lingua per u sempre. Iè, iè, bè, lampate una chjama à l'innamurati di a lingua, quelli chì, eccu, a volenu fà sente, eccetera. Dunque, tuttu què hè pusitivu, speru chì averete appena di mondu, chì a ghjente participerà. Iè, ci hè perchè chì sò di a Roma. Oh, ùn ci inchietemu micca troppu. Di tutta manera cuminciemu chjuchi chjuchi, senza pretensione, nimu cumanda, via, dice, cù i... Perchè hè dumane, dice, ah, perchè? Ah bon? Iè, dumane, iè. Iè, ma à 2 ore è mezu, nò? À u principiu, dopu, iè, ah, bè, iè, ma dopu, capite? Iè, nò, ma ci vole tempu di falà. Iè, po pensu chì ci sarà assai mondu, andatu à fà i biglietti, vede, per pudè, iè, iè, ma bon, eiu dicu chì una volta hè stata dumandata, iè, iè, basta à bè u caffè, po emu cambiatu altri lochi più tardi, emu tutte e pussibilità si pò fà ancu, è quindi hè un prugettu, è và bè, per esempiu, cum'è voi, cum'è Franchi, cum'è Contaori, vede? Ci hè tutte e pussibilità. Ma voi avete un'idea di a frequenza? Cuntate di falla una volta à u mese, una volta ogni 15 ghjorni? Di più, di più. Ah, bon, bè, ci hè ghjente. Iè, iè, perchè aghju tempu, è po aghju un amore, sapete, per a mo lingua, è u pocu ch'aghju amparatu in cinque anni, vogliu sparte cù l'altri. Nò, ma iè, po speru chì... Ma sempre cù umilità, perchè cinque anni per amparà a nostra lingua ùn bastanu micca. Ci vole una vita. È ancu una vita, ùn sò s'ella basta. Nò, mancu una vita, in verità. Ma vogliu dì, s'è d'altre iniziative, ghjustu appuntu, fate cusì cum'è Cathy, prufitate di l'emissione per fà vi appena di publicità, à u sensu, cum'è vo sò, nurmale di a parolla, ghjustu per fà sapè chì, voilà, l'iniziativa hè stata avviata, s'hà da realizà, è avà ci hè à falla sapè, perchè, bon, hè bè d'urganizà, ma ci hè dinù à cumunicà è à falla sapè. Ci vole à participà dinù, sì, per esempiu, vi pruponenu qualcosa è po chì una vota sì, una, ci vole chì a ghjente abbia voglia è và. Allora, eiu, sì a ghjente vene, à u cuntrariu, s'ellu, capite? Iè, bè, viderete, fate a vostra sperienza, è po, o hà da cuntinuà, o allora forse chì si cambierà. Ci hè un mondu, ci hè un mondu. Bon, ci hè un mondu di persone chì sò interessate è poi praticà, perchè ghjustu appuntu, ci hè scole di a lingua, ci hè Praticalingua, eccetera, eccetera, ma u fattu di pudè in più di què parlà, vede? Ah, bè, iè, tuttu hè in manera, tuttu, eccu, ogni iniziativa aiuterà un'altra. Ancu appena, ancu appena quasi, on peut dire, désacraliser, exorciser a lingua, perchè certi anu paura, cum'è s'ella era una lingua chì ùn si pudia micca sbaglià, capite? Iè, iè, iè. È què hè un prublema. Invece noi vulimu parlà di tuttu, è quellu chì face un sbagliu ùn hè micca grave, tuttu u mondu si sbaglia. Cioè, cuntinuate cusì. Ci sarà unu più forte chè l'altru. Nò, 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 bè, hè per quessa chì ci vole à incalcà issa manera. Hè vera chì quand'ellu si tocca a lingua, si tocca l'identità, si tocca di noi, ciò chì noi simu, u nostru passatu, eccetera. Dunque ci hè un pesu forse chì si mette, s'inframette, diceraghju, trà e persone è a lingua. Allora, à u cuntrariu, à un mumentu datu, po ci vole à sbramassi è mette tuttu què da cantu, parlà, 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 sbagliassi, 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 è po avanzà, avanzà, avanzà. Ùn hè chè cusì, ùn hè chè cusì. Quantu ci hè statu, cum'è la tarte tatin chì li chjamanu, hè un fattu à l'iniziu, Nò, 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 ma... Ci hè da sbagliassi per custruì qualcosa. Nò, è po sbaglià, quellu chì ùn parla, perchè forse hè ellu chì hà tortu, puru s'ellu ùn sà micca parlà, è bè, à un mumentu datu, a verità si ferà in u sensu di quelli chì averanu sceltu di parlà, perchè ùn ci hè più chè sta suluzione. Allora, iniziemu cusì, parlemu à u nostru livellu, à un mumentu datu parlà, è bè, ci emu à arricchì, emu à parlà appena megliu, è po i scambii si feranu in modu appena più naturale, ma à un mumentu datu, quantunque inizia qualcosa, o sinnò, ùn va. È po eiu ci credu chì cum'è tutte e rilazione, ci vole l'amore è u rispettu. S'è vai di què, per quelli chì venenu, iè, iè, ci hè tuttu, ci hè tuttu. Bè, speru chì ci sarà appena di mondu. Speru chì ci sarà appena di mondu. Iè, iè, bò, pianu pianu, Roma s'hè micca fatta in un ghjornu. Nò. Basta à cumincià, po ci n'hè d'altri, ci hè Basta à Parlà, ci hè Parlemu Corsu, Micheli Leccia, eccetera, eccetera. Iè, nò, eccu, ci hè Micheli Leccia l'hà fatta in i tempi, eiu ci aghju participatu. Iè, iè, iè. Quant'anni ch'ellu l'hà fatta, un amicu Micheli Leccia. Oh, sò digià parechji anni ch'ellu batte custì, ch'ellu hà creatu Parlemu Corsu. Esattamente què, per quella chì aghju pigliatu esempiu, nant'à l'idea vostra, nant'à ellu, nant'à Basta Parlà, Allora, tutti, rien ne se crée, tout se transforme. Esattamente. È cusì mi date dinù l'occasione. Dumane in Aiacciu, piazza Jean Casili, ci sarà, dunque, à l'occasione di a festa di a musica mediterranea, ci hè dinù a presentazione d'un situ. Allora, sò andatu à vede u situ parlamicorsu.corsica o .com. Francamente, ci hè un partenariatu chì si face cù l'ADECEC, ci vole à precisalla quessa. È hè tutta un'iniziativa interessante, donc tuttu què aiuta, aiuta, aiuta. Iè, tutti, eiu mi ne ghjocu sempre, parlamicorsu, un ghjucatore corsu. Iè, esiste dinò què, hè vera, hè vera. Iè, iè, iè. Nò, ci vole à aiutassi di tutti ss'arnesi, eh. Ci vole à parlà in Interromania, di u situ di l'università, chì hè mai statu... Quand'ellu viaghja, perchè spessu di volte hè un peccatu, eh. Ah, per mè viaghja tantu. Ah, bè, allora anu fattu prugressu, perchè sinu à dui anni fà, hè ghjustu perchè ci hè una ricchezza custì terribule, ci hè da truvà. Ah, per mè viaghja. Ah, è bè, ùn ci sò più andatu dapoi dui anni, eiu, francu è chjaru, dunque, tantu megliu, iè, tantu megliu. Ma quelli chì volenu amparà, Ah, bè, iè, iè. Allora, ci hè da amparà, è po ci hè à parechji livelli. Veritamente, hè una furtuna torna quì. Nò, ma eiu tutti i 15 anni ci scrivu, iè, hè un pocu cosa à fà. Tutti i 15 anni participu. Ùn mancanu micca l'arnesi, i lochi per esse aiutati, in ssa dimarchja chì omu pò avè di mettesi à parlà. Dunque, emu tutti i dizziunarii, eh. Ci vole à amparà, ci vole à amparà, ci vole à parlà, ci vole à parlà. Cum'è dicu eiu, ci vole à pudè praticà u corsu, perchè avà, s'è po, eiu, per esempiu, cù quale eiu parlu? Parlu cù u mo cumpagnu, cù nimu altru, perchè, Nò, nò, ma hè vera chì l'occasione... Micca locutori chì mi tenenu una cunversazione. Iè, cù un'amica chì si chjama Livia Maria, cunniscite? Iè, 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 nò, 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 ma ci n'hè ancu assai. Ma hè vera chì, bon, eh bè, tuttu què, ci vole à riacquistà u terrenu, ci vole à rilancià tuttu què, ci vole à esse presenti, ci vole à dà dinò a voglia à a ghjente di ritruvà a so lingua. Bon, u travagliu si face pianu pianu, bon, ci vole à esse, ci vole à avè dinò appena di pazienza, ma tuttu què hà da sbuccà. U travagliu u face per a lingua corsa. Ma quant'è l'altru, quant'è l'altru. Più chè l'altru, nò. Circhemu di fà per u nostru megliu. Circhemu di fà per u nostru megliu, ma hè un travagliu cumunu, tuttu, è eiu, micca per fà u falsu mudestu, francamente, hè un travagliu cumunu, ognunu participa à contu soi, in e so pussibilità, Cum'è Wikipedia, Wikipedia hè un travagliu cullaburativu, è voi hè listessu, ognunu porta a so pezza. Eccu, eccu, Catì. Bon, bè, ci tenimu à capu per sapè cumu s'hè passata, diceraghju, sta ghjurnata, questa manera, vogliu dì, quandu si face qualcosa cù generosità, ancu quandu simu chè dui, dui è basta. Eh, iè, bè, cuminciu... Capite? È po pianu pianu andemu avanti. Si pò ancu cumincià una rivoluzione à dui, eh. È po à fà sapè chì ùn ci hè nunda à pagà, à parte u bicchjeru, eh. Iè, iè, ma questu... Ah, u bicchjeru hè nurmale. Hè nurmale chì ci hè appena u cummerciu in noi, allora sì. Eccu, eccu. Ma altrimenti, bon, pudemu passà dui ore tranquilli. D'accordu. Bon, bè, dumane à 4 ore u caffè di u centru in Bastia. Cumu dice. Hè detta. Allez, bella ghjurnata è bella stonda, allora. À vedeci, à vedeci. Dumane, s'è vo, dumane, gattivu tempu, voilà, forse chì puderete andà à participà. Po s'è vo ùn avete nunda à dì, ùn avete chè di participà, di stà à sente, è po viderete chì, sò sicuru chì pò esse un'iniziativa chì dumanderà à esse quantunque sempre, enfin, cuntinuata è prulungata.